Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Aktiviti saya pada hari ini, dan saya akan meng-grass cutter saya punya sawah padi, guys. Ini yang tu hari saya pam, jadi saya sudah bakar. Jadi pada hari ini saya akan membersihkannya, guys. Tetapi sebelum tu saya akan bawa guys untuk tengok saya punya totok yang tu hari kami asok di sawah padi. Dan inilah yang kami asok tu hari, guys, tumbuh sudah. Inilah keadaan dia, guys, padi tumbuh sudah. Dan itu pun sudah tumbuh, tapi saya belum buka lagi, guys. Dan walaupun tu hari saya ada tutup pakai tanah, guys, tapi ada juga yang kena makan. Biasalah kalau dekat dengan perumahan memang macam ni, jadi terpaksa guna tu khemah, guys. Ini baru padi selamat, tinggal ini yang tumbuh, dan sini kebanyakannya tidak tumbuh karena makan itu terbang-terbang sama yang jalan-jalan di tanah. Dan inilah saya punya mesin rumput, guys, grass cutter. Sebelum mula kena asah dulu dia punya pisau. Saya punya pisau pendek sudah, saya lupa beli tadi. Jadi terpaksa gunakan sajalah. Dan itu saya punya minyak. Jadi sebelum mula mesti ni, mesti mau campur dengan injin apa, 2T, mesti campur dengan 2T ini minyak. Kalau saya, guys, saya agak-agak saja ni. Oke guys, baru ini saya dapat kasih siap. Jadi saya asah dulu ni pisau, kemudian saya grass cutter sebelah sini. Jadi harap-harap hari ini siap di sini, nanti besok di atas pula saya grass cutter. Nanti besok ini yang akan saya grass cutter dengan yang ini. Hai guys, akhirnya sempat juga saya kasih siap yang ini. Jadi sampai di sini dulu saya punya aktiviti pada hari ini, dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Untuk kasi hilang penat, guys, saya makan dulu aiskrim. Ini aiskrim keladi.